أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. Все тяжбы, лишения свободы, которые перенесли наши отцы, матеря, бабушки и дедушки, их не перечислить. Настолько это глубоко и больно. Поэтому мы сегодня здесь и каждый год были и будем здесь. И будем вспоминать ту жестокую несправедливость, которая произошла в той сталинской эпохе с нашим народом. Все тяжбы, лишения свободы, которые перенесли наши отцы, матеря, бабушки и дедушки, их не перечислить. Настолько это глубоко и больно. Но в последующем, я хотел бы сказать, в их мыслях: цӀадоагӀаргда ма дий вай, вай мехка кхетаргда вай. И они всё-таки дождались, шоай сабар долаш да. Вот. Они выдержку имели и вернулись на родину. В действительности, сегодня, можно сказать, у нас возрождение стало и укрепляется с каждым днём. Каждый человек, наверное, здесь находящийся, любой, он имеет предков, которые несправедливо... Дала маьрша могаш болаш цӀабаьхкачарна, а остальные остались, Дала къахетам болба царна, дӀаваьнначарна, цигача. Нелегко было прошлые года, и сегодня нелегко, но мы эту дорогу, вай низ сабар долаш дӀачакхдоахаргда вай. Маьрша хилда шо. Дала мума доагӀалда вай кхоачаш. Амин. Баркал хилда шоана. Слово предоставляется советнику главы Республики Ингушетия Костоеву Исе Магометовичу. Уважаемые соотечественники и гости республики! Сегодня исполняется 79 лет с начала трагического события в истории ингушского народа. 23 февраля 44 года по заранее разработанному плану началась операция под кодовым названием «Чечевица» о депортации ингушского, чеченского народа в Казахстан и Среднюю Азию. Одновременно была ликвидирована и объявлено о ликвидации Чечено-Ингушской Республики. Авторами и исполнителями этой чудовищной операции являлись Иосиф Сталин и Лаврентий Берия, которые в смутные времена российской истории захватили власть и безраздельно управляли страной под названием Советский Союз. Депортация под грифом «навечно» была направлена на истребление чеченцев, ингушей как этносов. Я один из тех, кто пережил все ужасы этой варварской акции и выжил. Не буду перечислять все страдания и унижения, через которые мы прошли. Достаточно сказать, что за 3 года пересылки, по официальным данным, рассекреченным, от болезней и холода погибло 38% депортированных вайнахов. В бескрайних степях Казахстана, Средней Азии остались лежать десятки тысяч наших отцов, матерей, братьев и сестёр. Живущие сегодня потомки должны всегда помнить эту великую трагедию нашего народа. Бенчна йодо докъе ди. Амин, АллахӀ раббил Ӏаламин. Хала ди да. Вай боккхийча наха, вай даьша да хьона, чӀоагӀа да хьона, къизал да хьона лелаяьй вай даьша да хьона. Ӏобахийта, е иштта чолпай да хьона, лоаделхар йоах цу Ӏуйранна. Дас-нанас дувцаш хезад сона да хьона, арабоахача хана. ДӀахьажа йоах да хьона: «Ва, Башлоам, кхы гургбий хьогӀ?» — аьле, болхар йоах боккхий нах, белха-белхаш. Кхы дӀа хӀама доацаш да хьона. Цул хала хӀама хургдац да хьона, кара хӀама доацаш да хьона, вугаш хилча. Заложники да хьона, дезал, бераш, берригаш хьаийца хилча, дӀа хӀама доацаш да хьона, биса хиннаб кераш да хьона. МаӀа нах тӀем тӀа бий? МаӀа нах тӀем тӀа ба дукхагӀбараш да хьона. Иштта болх бар. Да, Дала ма дахьалда мо да хӀама. Дала гешт долда дӀабаьнначарех да хьона. Бахараш да хьона, маьрша лела болба да хьона. Е къам мохк хьабаь доахкаш ма дий вай тахан да хьона. Е мохк лорабе, лелабе, васхан волча Дала низ лолба вайна. Е Ӏаьдал доахкаш хана даьда хиннав са, Олмаз яхача Батака-Юрта, цу хана хьайоаккхаш хиннав, Батака-Юрта, Берса-Юрта. Юрта цӀи яхалахь хьай даьден? Олмаз. Цун воӀ мала хиннар, малув хьа да? Ӏабдрахьман. Ӏабдрахьман хиннав, зӀамагӀвар хиннав. Бунхой, Ӏумарий кхо воша хиннав. Бунхо воккха хиннав. ТӀаккха бехк бахла сай бехк. ТӀаккха из Батака-Юрта хьайоаккхаш хана, цига ше герз кхийтта, астагӀа волаш, кога астагӀа волаш, из чо ерза, иштта Сибре вахийта из Ӏа. Е Ӏаьдал доахкаш хана, цу хана из буро кхайкаш йоах, царна духьал лаьттав из. Иштта Ӏобахийта, Ӏа ма бахийтий, сорок шестом году даьда веннав, даь-нана еннай. Дала гешт долда. Цхьа тхол хьалха, сол боккхагӀбар. Кхо йиша, цига ше баь, кхо воша уже байнаб мецал, мецал чӀоагӀа хала хиннай йоах, первое время чӀоагӀа хала яр йоах, Ӏобаьхкача хана хала дар йоах чӀоагӀа, хьал, хӀама яцар йоах, Ӏадмахача ге ераш, шийла йолча Северный Казахстан, эггара халаь моттиг яр йоах, Акмолинск хиннай, цу хана хала хиннай из чӀоагӀа. Кхо воша хиннав, Бунхо хиннав, цун дезал багаб Ӏа, Ӏумара дезал багаб Ӏа, тха отеца дезал, Ӏабдрахьмана дезал багаб Ӏа. Ӏобоахаш хана чӀоагӀа хала бар йоах, вагона де, хьалуш хӀама яцар йоах, дакъажа лечкъа деза, хала, дӀакӀалдехкаш, из дӀадохкаш ма дий аьнна, иштта дар йоах. Салтийча, хӀара остановке саца-масацаде поезд, салтийча де чу хьежаш, хьежа-хьежа дакъажа, хьаартуьшаш, лейла нийсде вдоль дороги, Сибре Ӏокхаччалца де, цхьаболчар вӀаштӀехьадаьннад, цхьаболчар вӀаштӀехьадаьннад. Иштта хало, хало ийзай чӀоагӀа. Къахетаме волча АллахӀа хьо вай къаман гуш ма ваккхалва хьо. Хьона Даьла раьза хилва, баркал хилда хьона. Микаил, тахан лоаделхаш тхьовра со юха аьннача тайпара, вай даьй, ноаной Сибре боагӀача хана шийла Ӏуйре хиннай йоах из, тахан юха шийла яц вайна лоадоагӀаш дале. Тахан лоаделхаш цхьацца хӀама долаш ма вий, масса вола саг лоаделхаш бокъо ца беш, тахан хьо вовзаш хьавар маӀан фуд хьона? Даьла агӀо хьалха, вай къаман хана хало дагавохаш. Вай мохк, вай цӀа ма дий вай, вайна дукха паргӀата даьдар цу дина хьежача. Из тӀаккха, если бусалба вежарий, и союз бӀаргагоацар хьона, аша нигат лой аьнна, ну, со бала. Дала кхы хьалхашка ма доагӀалда, из мо хала дийнахьа. Дала вай къаманна дикача хӀаман тӀа Дала аьттув боаккхалба. Амин. Вовшийн деза, дашар лолда вайна Дала. Амин. АллахӀ раьза хилва. Сибре дуга дидий? АллахӀ халан дагахь. Цу вагона, да, АллахӀ, цу вагона дӀачудехка. Я, шоана хӀанз къонах ший берашта кипяток каджах кхийна. Из шура эца ӀокӀалвоагӀа шоана станце. ӀокӀалваьнна, тӀехьависар йоахар. Шура ийца воагӀа, бера. Хьожа яцар тохтеха, тӀехьависар поезда. Маьржа. Тохтеха Ӏовиллар йоахар. Маьржа. Иштта, иштта. Тахан лоаделхаш вай даьй Сибре баха Ӏуйре мо, Ӏуйре ма йий вайна тахан енар. Дала цигара моттиг даьлда вай даьй-ноаной дӀабахача. Тахан е лоаделхаш Ӏуйре хьабӀаргаяйча, эггара хьалха дага фу дехар хьона? ВаьгӀанора мо дехар, нигам дехар, вай даьй. Из ди дага дехарий хьона? Яллахь дехар. Яллахь дехар. Шелал хӀанз вай я условеш йолаш хила ма йий. Ямал да барт хьам долаш, аха. Ах дӀаболхаш царга хьалха хӀама хургда. Из дагадийрий хьона? Дер дийр. Ав Ӏакхаьчача хана дийца хӀамаш иштта хьадагабохаш дукха хӀама. Е де дицдалийта тӀехье Дала хьалмакхийой вай. Е де дицдалийташ, я хьакха хӀаман духьал дицдала йиш йолаш де дац ер. ЮхадоагӀаргда аьнна гаранти йолаш де дац, цудухьа дукха да. Дукха, да, из дика меха. Дукха байна, дукха ба саб цига чу мечки. Семьями, целыми семьями байна моттиг, мацал байна, шелал байна. Укх мехкага сатувсаш байна. Дала из мохк хьабеннаб вайна, хоза болаш, Дала укх юха цӀадаккха пурам денна цӀадаьхкад вай, лорабе беза вай мохк, барт хила беза, чӀоагӀа бе беза, деша деза молодёжа, деша грамотность цӀила, деша деза. Дийшар хьаькъал да. ТӀаккха шоай фу де деза ховргда царна, са хьаькъал долаш ца дийшача наха дӀахьалха доахаргда, дӀадиц ца далийтара кхыдолча хӀамашта. Ян, иштта из хет сона цхьа муса. Уж Северный Казахстане хиннаб уж. Уж хиннаб уж, тӀаккха тха воккхагӀа даь-воша тӀем тӀа ваха, без вести пропасть оал вай. Иштта даь-воша. ЦӀи хьаяьккхал? Цун Махьи яхаш хиннав из. Ӏуспи Махьи. Ӏуспи Махьи, Ӏуспи яхаш хиннав. ТӀаккха шоллагӀа, эггара зӀамагӀа хиннав Мухарбик. Из Мухарбик. Разведчик хиннар вай. ТӀом тӀа хинна, цӀа венна. ЛадувгӀачарна бехк ма, ладувгӀачарна ховргдолаш, Керигов Мухарбик яха вай ветеран войны ва шоана ховш, цхьан даь-воша ва тӀаккха. ШоллагӀа вар из цӀа венна, тӀом тӀа хинна, полностью из дола хӀама пройти, чакхваьнна, цӀа венна, ну, тик СибрегӀа вӀашагӀкхийттаб уж, тӀаккха да волча хьавена, нана йолча хьавена. Нана йолча дӀачуваха веза, тӀаккха са да ваьлав, ворда хӀама еш, болх беш ваьлав. Из бӀаргма цӀаьхха дахьаш, из бӀаргма венга дий, воккха, тенхан, из хьажа, чӀоагӀа здоровый хиннав из. Из бӀаргма венга дий, ший вагӀача метте вилхар йоах тха да, из бӀаргвайна, из дуне цӀавоагӀа вий хьо яхаш. Маьрша, ший вешах. Ахьа, им юххера йоах цига иштта, хьа ца гӀотташ. ЛадувгӀачарна ховргдолаш шоай даь цӀи хьа? Тха даь, тха да Марзбик яхаш вар, тӀаккха цун да, цун даь-да Ӏуспи яхаш ва. Из Казахстане, тӀаккха Ишим яха хий да цига доккха ӀодоагӀаш. Цу тӀа дий хьона нах, ший цӀагӀа, наха иштта чӀаьри лувчаш. Уж Ӏаникъе иштта болх беш хиннаб цо дий хьона, чӀаьри лувчаш хӀама хьадеш хиннад цо. Когаш дийста-дийста, цу когах дий хьона, цунах хьакхийтта вац цига иштта, дӀалаьца цига иштта, валар нийсденна цига дӀавелла воагӀа цига. Асфальт да аьлча дий хьона, тахан дуне тӀа дукха саготонаш, халонаш, баланаш ма дий вайна бӀаргагуш. Да, да. Вай къамо, кхыча къамашка хьажача, хац сона, ну, Ӏаламат ала чӀоагӀа дукха хӀама лайна къам да вай дар. Вайнах къам, гӀалгӀай, нохчий, бусалба ди боаккхаш, кераста ди духьал отташ, дукха хӀамаш ма лайна дий вай, Дала ший къахетаме волда вай къаман бала бейбе, из дӀадаьнна хилда из, кхы из ла ма дезаш ма хилда вай къаман. ХӀана аьлча хьона вай да хӀара вар дий, вай тӀехье бахьане, тӀехье дика хулар яхаш ма дий вай. ТӀаккха иштта вай тӀехьенах бӀарг ма гойла из. ТӀаккха вайна а тахан дар аз дий хьона, вай бахаш ба наха, вай тӀехье кхее ма еззара. Хьас хьакхее, вӀалла ший иманна, денал, сабар, Амин. из лолда вай. ХӀана аьлча вай дезаш тайпа, вай къаман мотт лорабеш, вай къаман гӀулакх лорадеш, вай къаман яхь, сий лорадеш дий хьона, дӀадаха Дала низ лолда вай. Амин. Амин. Аллах раьза хилва хьона, баркал хилда. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد. Веза вайтарна, Ӏа хьайца веза кхетам баларна. Хьай сий долаш вола Элча Ӏа тхога бакъвайтарна, цун уммата Ӏа топаларна. Ӏа хьай вели вена, Элчан лучи бакъварас вена, хьай дика меттар вели къоабал вайтарна. АлхьамдулиллахӀ. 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 Я АллахӀ, Ӏа тхо бусалба кхолларна, бакъдолча динах Ӏа тхо кхедарна. Ӏа тхо вӀаши довзийтарна, Ӏа тхо вӀаши чу кара лестадарна. Юххьуг йоацаш Ӏа тхона юкъе еллача гаргалонна, хьа масса долча беркаташна, хьа масса долча ниӀматашна ва Даьла, хьона хоастам бу. АлхьамдулиллахӀ. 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 Пхи долча къамашта ца дина дика тхона иштта дехадарна, барам боацаш хьона даиман. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Я АллахӀ, урсийна сигаленаш хьалватту низ кхоачаш вар хьо воландаь. Сигалара беркаташ хьадувлийташ, уж беркаташ вай лаьтта вугӀуйташ. Цу беркаташца тхо кхоабаш, тхо лелаш вар хьо воландаь. Ва Даьла, хьона хоастам бу. АлхьамдулиллахӀ. Ахмел делча хӀуманна хьона барам бу.